Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды. Школаысь пиналъёслы аспӧртэм кузьым гурт удысъя кун академиысь студентъёслэсь. Алексей Александров спортэз яратӥсь нылашез утча. «Огыр-бугыр» программалэн ар ӵоже ужам йылпумъянъёсыз. Ми кутскиськом. «Огыр-бугыр». Ох, Егор, тон тазьы ву шоры учкыса, верам, малпан лыктэ. Зэмзэ ке верано, мынам кемалась ни сыӵе лель малпанэ: чебер дэремен ворттылыны зэмос бадӟым яхтае. Яхта вылын мынӥськод, котырын инкуазь, чебер ву. Ах, киноын кадь. Но со малпан киноын кадь гинэ ик кылёз. Быдэстонтэм малпан, Егор. Быдэстонтэм? Вероника, тон мар вераськод? Тыныд яхта кулэ? Сейчас мон тыныд лэсьто. Синдэ пытсай. Золгес пытса. Эшшо золгес. Эшшо золгес. Синдэ усьты. Егор, мон дэремен? Дэремен. Адӟид-а? Ведь, Вероника, со ваньмыз ӧвӧл ай. Синдэ эшшо раз пытса. Дася? Усьты. Егор! Вот, адӟид-а, малпанэд быдэсмиз. Яхта, дэрем! Кыӵе чебер! Это Карепанова Аня. Так, аплодисменты. Та укмысэтӥ классэз йылпумъям дышетскисьёс. Тодон-валан люкало Якшур-Бӧдья ёросысь Селычка школаын. Нош киосазы аспӧртэм пулъёс, асьсэ портретэн. Кузьым Ижкарысь гурт удысъя кун академиысь студентъёслэсь. Егитъёс суредазы 18 пиналъёслэсь тусбуйёссэс, но котькудзылы кузьмазы. Мар карозы ни та пулъёсын, юалоды. Эн сюлмаське, кытчы интыяны, тодо ини. Соос аспӧртэм кенер кылдытозы, нош кенералозы нюлэсэ мынон сюресэз. «Нюлэскез мед утёзы» — тани та нылпиослы али кузьмазы дружеский шарж. Со шуэмын «Нюлэскез мед утёзы», малы ке шуоно, лесохозяйственный факультет, ми же адӟиськомы, али туж трос пожаръёс, нюлэсъёс быро ни. Татын но медаз луы сыӵе учыр. Данил Дерендяев портретэн пулзэ ачиз кортчоганы выре. Ма, суредын аслаз тусбуез ук, пияшлэн таӵе кузьым басьямез ӧй на вал. Мне понравилось очень, как сделали. Только чуть-чуть не хватает. Что не хватает? Веснушек. И никто не будет у нас портить. У нас как бы серьёзно относятся к этому. Кенерам сюрес нуэ Селычка вӧзысь нюлэсы. Та интыез академиысь дышетӥсьёс но студентъёс турмаршрут выллем лэсьтыны малпало. Отын пӧртэм арт-объектъёс луозы. Проектсылэн нимыз но вань ини: «Инмар парк». Со азе пуктэм ужпумъёс пӧлысь одӥгез — тэлез утён. Это место не совсем обычное. Именно здесь очень много грибов, очень много ягод. И очень часто люди приезжают за грибами, и, наверное, они немножко забыли о том, что у Инмара есть помощники, и когда идёшь в лес, то нужно обратиться: «Нюлэс Атай, дай мне столько, чтобы мне семью накормить, ну и тебя, в общем-то, не обидеть». Туж тунсыко, милем со яралоз, милем со, как бы сказать, достопримечательность будет нашей Селычки. Мыным потэ, ваньмызлы яралоз, как бы особенно пиналъёсмылы. Ветлозы всё равно и как бы, ну, чебер улыны кулэ. И мон малпасько, азьланяз но та эшъяськонмы, эшъяськон ужмы золгес но юнмалоз сельхозакадемиен. Эшъяськон кенер студентъёс но школаын дышетскисьёс куспын нырысетӥ вамыш. Али со 18 пуллэсь кылдытэмын. Бӧрысь мукет суредъёсын йылтыны малпало на. Нош мар пӧрмоз азьланяз, улон возьматоз. Кытчы асьмеос али мынӥськомы? Али, Вероника, мынӥськом Ингож сьӧры. А мар отын Ингож сьӧрын? Тымет, яке тӥни писпуос? Ӧвӧл, ӧвӧл, Вероника. Чапак тани 6000 талэсь азьло адямилы тунсыко луиз, мар отын Ингож сьӧрын. Соин ик со аслыз малпаз лэсьтыны пыж. Нош кин, малпаськод, пыж лэсьтӥз? Нырысьсэ малпаз пыж, малпасько, нылъёс дыр. Кыӵе нылъёс, Вероника? Пиос сое малпазы, воргоронъёс. Мон Александров Алексей, вордӥськи Пичи Пурга районын, Вуж Миня гуртын. 12 арын йылпумъяй школаез Вуж Миня, армие ветлӥ. Алексей Александров, Удмурт кун университетысь студент, 20 арес, синмаськоз чебер мугоро, спортэз яратӥсь нылашлы. Армия кыдатэ, Лёша Александров тае ас вылаз шӧдӥз. Школаез йылпумъямез бере эшъёсыз студентлэн улоназ зымизы. Нош со сьӧд сапегъёс кутчаса, вож камуфляж дӥсь дӥсяса, плац вылэ вамыштӥз. Малпанъёс воштӥзы. Азьланез сярысь кӧня ке но малпаськоно луиз. Ну, эшшо выль коллектив, кудъёсыз, тодӥськод, соосын тодматскыны. Дисциплина кӧня ке потӥз. Нош али Лёша студент, тодон-валан люка кылтодон удысын, удмурт но венгер кыл дышетэ. Вуоно ужзэ пияш малпаськыса быръен. Дышетӥсь ӧз ке но лу, вордскем шаерезлы пайда ваёз, вӧзысьтыз адямиослы анай кылмес яратон мылкыд пыӵатоз. Потэ, чтобы удмурт кыл медаз быры, пиналъёс мед дышетозы удмурт кылэз, чебер мед вераськозы. 20 арес егит муртлэн тужгес но шудо вакытэз. Бурдъёс вӧлъямын выль эрико инвисъёс сьӧры, мугор кыдатэмын, мылкыд бубыли кадь поръя, сюлэм инвожо толэзе кадь пӧсь. Таӵе дыръя яратон сярысь малпаськытэк чик уг луы. Мон армие кошкон азьын мынам вал нылэ. Со монэ 4 толэзь возьмаз, собере копак дугдӥз вераськемысь. Собере берло ни адӟиське. Кызьы яраны туала нылашлы? Риторической юан. Но дыдыед зэмзэ но тыныд сӥземын ке, бордысьтыд со нокытчы уз ни лобӟы. Ог ӵошен вань, кумоез но кылем гай. Тамак кыскисьтэм, вина юисьтэм. Стройный мед луоз. Желательно спортэн кыӵе ке но заниматься кароз. Сямзы тоже умой мед луоз. Пумит кыл ӵем медаз вера. Яратон семья кылдытыны инъет. Но Лёша 25 арес котыр гинэ паспортаз штамп пуктыны малпа. Кузпалъяськон азьын нырысь ик аслэсьтыд улондэ радъяны кулэ. Ужын тумыш ик тунам. Пыд йылэ султоно. Лёшалэн верамезъя, адямиез яратӥськод ке, сотэк улыны уг ни луы. Сюлэм ялан дораз кыске. Кин тодэ, оло, таиз пӧсь гужем пияшлэн улоназ вунонтэм яратон вайыны быгатоз. Мусо нылаш, кельшиз ке тыныд Алексей, дырты соин тодматскыны. Кусыпъёсты радъяны нырысетӥ вамыш гинэ секыт. Кин тодэ, оло, чапак тон солэн гужем сяськаез луод. Тодӥськод-а, Вероника, яхтаос но корабльёс Россие вуизы Пётр Первый кивалтыку. Соку вал туж тунсыко шутэтскын зарезь кузя, шуръёс кузя ворттылын. Ну, зэмзэ ке вераса, Егор, али но яхтыд ке вань, мын шутэтскы, ворттылы. Ну, туннэ нуналлы туж трос арбериос кылдэмын ини шутэтскыны адямиослы, кылсярысь, тани вал вылы ворттылыны можно. Тон мынод-а монэ вал вылы ворттылыны? Конечно, мыно, кызьы уг мыны. Я, иське, дыр вуиз ке, мыном. Егор! Соберись! Выль арен, эшъёс, вуись выль арен, ыжлэн, кызьы... Да, ыжлэн ареныз, да, Егор. Пободрее, пободрее. Выль арен, эшъёс, вуись выль арен. Та-та-та-та-та, ыжлэн, кызьы со, ыжлэн, ыжлэн ареныз. Ыжлэн ареныз. Внимание. «Огыр-бугыр» программа эфире ар ӵоже потэ ини. Тани нырысетӥ сезонэз ворсаське. Мар но ӧй вал та ар ӵоже. Картинген но ворттылӥм. Давай! Эн зуль, Егор, нылъёс пиослэсь ноку но бере уз кыле. Теплоходэн уям. Гозы паркез ортчим. Вообще супер! Ыж но сюдӥм. Егор, тӥ созэ кут! Ӧвӧл, ӧвӧл, мукетсэ! Гонозэгес созэ, о, давай, давай! Су, ну, кут! Эх! Егор! Мон егитъёслы программаын трос ар ужасько ни ке, Егор понна со чылкак выль уж вал. Тани сӥзьыл проект кутскон азьын интервью но сётӥз вал. Тунсыко опыт. Тодон-валан вылез, выль адямиосын тодматскон, выль интыостӥ ветлын, выль ужез адӟын. Тодмо луэм, но соиз бен тоже пичак луоз. Возьдаськисьгес бен мынам сямы вань но, ну, вот соиз понна вот монэ, мон дыр, асме раскрыть карыны выро. Ма, табере Егорез тодмало ини, ар ӵоже будӥз шуыны луоз. Нош кӧня съёмкаос дыръя Егор камера азьын курадӟылӥз. Егор, а мар тон тӥ шизын? Так. Так, так, так. Собрать, соберись. Соберись, тряпка, соберись. Пӧрме? Пӧрме. Вот, воргорон улоназ пуктыны кулэ корка, будэтыны нылпиоссэ, и эшшо писпу мерттыны, и эшшо, мон тодӥсько, шырчик кар лэсьтыны. Так что, Егор, тон улонад шырчик кар лэсьтӥд, и можно табере кышнояськыны. Точно. Кыӵе точно? Наверное. Ма, Егорен сэрен гинэ съёмкаосты дугдытъяно ӧз луылы, аслам но шекъёсы вал. Не надо смеяться. Снимает, видишь ли. Вероника, страшно? Лёха, сделай красивое лицо. Серекъялод но, бӧрдод но, эва. Сыӵе ужмы, мар карод, тӥ понна, утчисьёсмы понна тыршиськом ук. Малпасько, эшъёс, тӥледлы тунсыко, мар ми лэсьтӥськом да ортчиськом. Егитъёслэн улон-вылонысьтызы тунсыко учыръёс но ужрадъёс, адӟем карымон, визьмо, йӧспӧртэм адямиосын тодматсконъёс, мастер-классъёс. Оглом, мар котырын пӧзе егитъёслэн улонзы, мар соослы матын, ваньмыз со «Огыр-бугыр» программаын. Вуоно сезонын ми нош ик йыдын луом. Нош кыӵе воштонъёс, выльдӥськонъёс луозы программаын, сӥзьыл тододы ини. Нош озьыен, эшъёс, ми шонтӥськом азьлань шутэтскыны, кино кӧня ке ми лэсьтӥм, шутэтске. Пумиськом гудырикошконэ. Ӟеч луэ. Have you ever been a frightened? Would you like to be enlightened? But tell me, who are you? Have you ever felt lonely? Would you like to say if only? It's